Me da sa vakayaimeni tale mada na masu, eda sa mai qarava oti ya ena noda veimasulaki, da veitokani ena masu. Sa veiwasei tiko mai na vica na macawa sa oti ena Maciu, na kena wase lima, vica na vakasama lelevu me baleta na ivunau mai na ulunivanua, nona ivunau o Jisu, eda raica tiko mai kina. Na macawa oqo eda na tomana ena veivakasama eso e koto e kea mai na Maciu na kena wase 5 na tikina ga e 3 ki na tikina e 12. Da sa taura oti mai na macawa sa oti na vakasama e koto ena noda raica na kalougata ena basika vei ira era gagadre ena bula ni yalododonu, era karamaca ka ra via gunu ena yalododonu. Ena vica na vakasama ka koto ena tikina e 6. Ni sa kalougata ko ira sa via kania ka via gunuva na ivalavala dodonu, ni ra na vakamamautaki. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Da raica tiko na vakasama lelevu na macawa sa oti me baleta na karamacataka na Kalou, me baleta na via gunu titobu ena veika ni Kalou, baleta na nona yalododonu. Vica na vakasama e tomiki mai ena Same na kena wase 11, kau a sa veiwasei tiko mai kina me baleta na Kalou eda qarava, o koya na Kalou e yalododonu. Ni sa yalododonu ko Jiova, sa vinakata ko koya na ivalavala dodonu. Sa raica na tamata yalododonu na matana. Ia na veika eda raica voli mai ena macawa sa oti, au a vakayaloqaqataki keda tale ga ena noda itutu vakaluve ni Kalou, ka rawa meda tu kina ena mata ni Kalou ni da sa vakadonui. Da, we have been justified ena isulu ni yalododonu e vakatokari vei keda, oya o Jisu Karisito. Au a tukuna tale tiko ga, noqu kaya tiko vei keda meda nanuma vinaka sara ni sega ni dua na ka e tu vei keda me rawa ni vakadonuya na noda tu rawa ena mata ni Kalou. Koya na Kalou savasava oqo, koya na Kalou yalododonu. Kevaka me sega o Jisu, e sega ni rawa vei iko vata kei au kedaru, daru sa mai semati ena loma ni matavuvale levu oqo vakalou. Ena vuku i Jisu, ena ikaloni vakabauta, ena loloma daru sa vakadonui kina. Levu na veitiki ni Vola Tabu era semati ena noda sa vakabulai kei na noda sa vakadonui. Ena kena vosa vakaperitania na, we have been justified to stand before our holy God because of the cloth of righteousness imputed on us. Na vosa oqo na imputed, na kena vakaperitania e tautauvata, it's an accountant term. Na nomu yalododonu e biuta na Kalou ena nomu akaude ni bula vakayalo baleta na nomu sa mai ciqomi Jisu. Koya sa rawa ni o vakaisulu kina ena isulu ni yalododonu, mo tu doudou kina ena mata ni Kalou. Ia na veika eda raica tiko mai, mai cava toka i kea na macawa sa oti, mai va na veimacawa yani muri, macawa yani muri da raica tiko mai na kena veivakasama eso. Da mai dabe toka na kena ikava ena tikina e 6. Na kalougata e nomu vata na kalougata e noqu, ni daru sa via kania ka via gunuva na ivalavala dodonu. Levu na ka lelevu eda rawa ni vulica eke. E sega wale ga ni veika e semati mai ena noda bula, ni noda maroroya na ivalavala vakalou, koya e vakarokorokotaki kina na Kalou. Ni kila niu taura tiko mai na iulutaga levu oqo kei na vakasama levu oqo. Na noqu kaya tiko ni na ivalavala, na kena iulutaga levu, na ivalavala ni bula vakalou e veiraurau kaya na veiwekani e donu kei na Kalou. E tiko na veiwekani e sega soti sara ni sota. Tiko na veiwekani e donu, e semati donu vata kei na Kalou. E tiko tale ga na kena ivalavala ni bula koya mai vakacavutaka o Jisu ena nona vunau tiko na ulunivanua, tekivuna ena vica na vakasama oqo, mai na tikina e tolu ki na tikina e 12. Eda na qai toso tiko meda na raica na veivakasama titobu e koto ena ivunau mai na ulunivanua. Wase 5, wase 6 kei na wase 7. Sa dua na ka e titobu ni da vakaraica na nona tekivu me sa sereka ena gauna ya vei iratou na tisaipeli kei ira kece na lewe vuqa era dau muri Jisu tiko, na ivalavala dina ni bula e tu vakadodonu ena mata ni Kalou. Righteous living for people of the kingdom of God. Keda na lewe ni matanitu ni Kalou, eda lewena e dua na matanitu, e dua na matavuvale levu, e kena bula na bula ni yalododonu. Levu na ka e sa yaco tu na gauna oqo. Levu na ka e dau tarogi kina na bula vata kei Jisu. Levu na ka era dau taroga na tamata era sarava tu na noda bula ena veika kece, e vakabibi tiko ena ivalavala. Baleta ni vaka e yali vei keda na ivalavala vakalou. The godly conduct that matches your relationship, the right relationship with God. E kaciva tu na bula vata kei na Kalou na bula e donu, na donu vakavinaka na kena ivalavala. Donu na kena ivosavosa, donu na kena vakasama, donu na kena ilakolako. Na loma ni vula tolu keimami se qai vakarau vakacavara oqo, ka sa iotioti ni Siga Tabu nikua me tekivu mai. Me sa mai cava oqo na Sepiteba na neimami quarterly theme tiko vakaisoqosoqo lotu. Ia na neimami nuitaka na Yalo Tabu kei na neimami kalawa vata kei koya ena ilakolako ni bula ni muri Jisu oqo. E laveti cake mai ena vakasama bibi e koto na Kalatia na kena wase 5, mai na tikina e 16 lako sobu me yacova na lai oti na wase ni vola ya, ka vakamacalataki kina na nona dau veivuke me veivakayacori na Turaga na Yalo Tabu me baleta na noda ilakolako ni bula oqo ni muri Jisu, vakabibi tiko na ivalavala ni bula vakalou, ko e dodonu meda bula kina. Ni da raica na vunau mai na ulunivanua, e levu na veika e tomika mai o Jisu e semati vata sara ga na vua ni Yalo Tabu. Na loloma, na reki, na vosota, na vakadede, na vakacegu, na vakabauta, yalomalua, na yalomalumalumu, na yalololoma. Koya kece ya ni da sarava tiko, meda sarava na vosa ni Kalou, ka da vulica, ka da raica, eda qai raica kina na totoka ni veika sa vakacavutaka rawa o Jisu, ka rawa me veivakayacori kina na Turaga na Yalo Tabu me vukei keda ena ivalavala ni bovu, ka vuataka mai. Me vuataka mai na Turaga na Yalo Tabu ena vakavuna me vua mai vei iko na vua ni Yalo Tabu, ko na ivalavala e vaKarisito, ko eda rawa ni bulataka tu ena veigauna kece ga. Au tukuna tiko ya na noqu mai vakacavutaka tiko oqo na kena bibi vei keda. E levu na gauna eda sa rogoca tiko ni sa da bula tiko ka donu kina na veika e kaya vei keda na iVola Tabu. Na vosa o Paula vei Timoci, na ikarua ni Timoci na kena wase 3, me baleta na iotioti ni gauna eda bula tu kina oqo. Sa sega ni gauna rawarawa. Na gauna ena yavalati kina na isoqosoqo lotu, na gauna ena yavalati kina na yago i Karisito, na gauna ena yavalati kina na bula ni tamata yadua, koya e vakabauta na Kalou, nona sa mai semati na veiwekani vou kei na Kalou ka sa dua na bula e dodonu me bulataka ena yavalati ena gauna oqo. E levu na ivalavala ni bula vakadewataka o Paula vei Timoci me qarauna vakavinaka. Oti me lako tani mai kina. Na bula ni sa yali na loloma. Tamata sa vakatabakidua ga ena ka me baleti koya na self. They'll be self-loving, they'll be na ka kece, kei na ka kece e vakamacalataka na iVola Tabu e matata ni da raica vaqo, da sa raica tu. Au a tukuna tiko na noqu tukuna tiko vei keda na vosa bibi me dodonu me da qaqarauni kina, me da maroroya, me da vakayaloqaqataki kina baleta ni, ni tiko na vosa ni Kalou, o koya e rawa ni vukei keda ena ilakolako ni bula e sa da lakova tu ena gauna oqo. Bibi vei keda me da rai tu ga na vosa ni Kalou. Baleta na vosa ni Kalou e tukuna na veika kece me baleta na gauna, na season. Tiko na ka e kaya na vosa ni Kalou. Tiko na ka e rawa ni da tomika mai me da vukei kina o keda na sa mai veikilai na veiwekani vou kei na Kalou na Tamada ena vuku i Jisu Karisito. Ko oqo e tiko ga vei keda na idusidusi kece ga me baleta na ilakolako kei na bula oqo. Ka da rawa ni kila kina ni lako mai na Turaga na Yalo Tabu ena dua na inaki levu kei na itavi levu ni nona mai vukei keda ena ilakolako oqo. Ni da raica tiko na veivakasama eda na veiwasei tiko kina, sa noda masu vata tiko me rawa ni vukei keda tiko na Yalo Tabu, baleta na tamata vakataki koya, tamata vakabauta, kei na tamata e se sega tu ni se semati ena vakabauti Jisu me lewe ni matavuvale, ena sega vakadua. Veitalia na levu ni vinaka o via cakava. Na vinaka ni bula oqo ena sidra. Vakavo ga me na vukei keda kina na Yalo Tabu me salavata kei na vosa ni Yalo Tabu, na vosa ni Turaga, vosa ni Kalou vei keda. Na ivalavala ni bula vinaka vakalou e sega ni dua na tamata e tu vua, e lako mai vua na Kalou. Sa rauta me vakacavutaka o Jisu ena vunau mai na ulunivanua. E sa da marautaka, da vakavinavinaka kina vua na Kalou ena gauna oqo, ni rawa ni da vulica tiko na cava me me vakaukauwataki keda tiko, na cava me da rawa ni vakaiyaragitaki kina. Ni yaco tu na yavavala, na veika e yaco tu i vuravura edaidai, e dua na ka e dodonu me da sere, da reki tiko kina, me da vakavinavinakataka na Kalou na ka kece me baleti keda e sa vakarautaka tu o koya. Au dau tukuna wasoma tiko na ka kece e yaco tu oqo ena cakacaka vata me rawa ni vinaka kina vei ira era sa lomana na Kalou. Everything works together for the good of those who love the Lord according to his purpose. Roma 8, e tukuna ya vei keda. Kena ibalebale kevaka e yaco tiko oqo na, taura mada na mate veiveitauvi e yaco tiko oqo. Na veika e tovolea me presataka na nomu bula vakayalo, to squeeze you in from out there. Au na baci tukuna, ka da na marautaka me da na tukuna, ka da na marautaka me da vakatusa, ni sa levu o koya e tiko e loma vei keda ka lailai o koya e tiko i tuba. So, e dodonu me da laveta tiko na Kalou. Vakavinavinaka tiko vua na Turaga na ka kece e yaco tiko oqo. Ena vinaka kina na tamata e lomana na Kalou, e qarava vakavinaka na Kalou. It'll work out good for the church, for the body. It'll work out good for the believers of today. Raica toka vakamalua. Tauri iko tiko vakamalua, raica tiko na ka e yavala tiko kina na liga ni Kalou. E yavala tiko kina na liga ni Kalou. Da sa bibi ga vei keda, me vinaka me da tomika mai na vosa ni Kalou, da vakayacora na veika e dodonu me da vakayacora ena noda talairawarawa, na veika kece, se mani lako mai na matanitu, se mani cava ga e basika mai. Au kila ni noda itavi na tamata ena qaravi Kalou, for godly conduct that matches right relationship with God. Na ivalavala ni bula vakalou e veiraurau kei na veika ni donu kina me ra tamara ni lagilagi tiko kina na Kalou ni o keda eda tamata talairawarawa. Eda bula ena dua na bula oqo me vakarokorokotaki kina na Kalou, vakarokorokotaki kina o Jisu. E tiko na ivalavala ni bula vakalou e vakarokorokotaki kina o koya. Eda raica tiko ya na veivakasama eso sa da raica tiko mai. Ka na vinaka kina o iko. Kena ibalebale ni tiko na veika e vosa kina o Jisu, tiko na veika e dodonu me yavutaki kina na noda ivalavala ni bula na tamata qaravi Kalou. E tiko na kena isau e vakarautaka na Kalou. Na ka au vakananuma tiko ni vinaka vei iko me kua mada ni o raica na veika o saumi kina, baleta na Kalou sa dinata oti tu ni kevaka o bulataka na bula oqo, ena tiko na kena isau vei iko. Vakalomalagi, koya e dodonu me da kila na ka ga ena vinaka vei keda, ka ga ena dodonu vei iko ena nomu tamata qaravi Kalou mo cakava, mo rogoca, mo cakava, mo tovolea, mo kerea na Kalou na Yalo Tabu me vukei iko ena ivalavala ni bula kece oqo. Na Kalou e sa dinata oti tu na veika e tukuna o koya me baleta na kena isau. Ena yasana e nona na Kalou, kei na yasana e nomu o iko na tamata vakabauta. Na yasana e nona na Kalou, koya e tukuna vaka sa kalougata o koya e sa via kana ka via gunuva na ivalavala dodonu ni na vakamamautaki. Na nomu vakamamautaki ya sa oti tu, baleta ni nona vosa ni yalayala na Kalou. E sa okeitaka oti tu o koya, sa dinata tu o koya. E sa tukuna oti, sega ni dau lasu na Kalou. Ena nona yasana oqo, the other side of the spectrum, koya e match-taki vata na godly conduct. A qai vo ga o iko na nomu yasana. Koya ena vagolei tiko kina na veivakasama eso me da laveti kina. Na cava so me da cakava me rawa ni vukei keda, e vaka au sa vakacavutaka tiko. Raica na vosa, da lako vakatitobu ena nona vosa na Turaga, da kerea na Kalou na Yalo Tabu me solia vei keda na kena vuku kei na kena ilumu me da yalomatuataka kina na vosa ni Kalou. Tukuna na yalomatuataka na vosa ni Kalou, oya na nomu cakava na veika e tukuna na iVola Tabu ena vuku vakalou e soli vei keda. Keda eda vakabauti Jisu. Na ivalavala ni matanitu ni Kalou, matanitu vakalomalagi, levu na gauna e vakacavutaka o Maciu. Na ivalavala vakalotu. E dodonu me nona ivalavala ni bula na tamata vou, na tamata e lotu dina. E dodonu me dua na ka e vakatakilakilataki tu kina. It's our new identity. It's something that differentiates you from the rest of the people who may be with you in your workplace and who don't. Era sega tu ni se vakabauta na Kalou. E dua na ka e noda, e vakatakilakilataki vou kina na noda bula na sa mai qarava na Kalou. Dina kina na vosa ni Kalou ni sa qai buli vou e dua na tamata. Raica, a veisau na ka kece ga, sa tu me vou na ka kece ga. Veisau. E saravi. Koya baleta tiko e sega wale ga ni veika o cavuta, na veika sara ga o cavuta ka lako mai na nomu cakava kei na nomu bulataka. Veiwekani ni valavala ni vica na ka au mai vatonaka tiko oqo, me kau tiko ni noda rogo ivunau na siga levu oqo, ena noda vakalougatataki na ivalavala ni bula e tarava eda na raica, ena wase 5 na tikina e 7. Na veiwekani, na ivalavala ni bula oqo kei na vua ni Yalo Tabu e rau sema, me vaka au sa tukuna tiko. Reki na, da raica vakamalua, kevaka eda sarava vakamalua, da vakaraica tiko malua oqo, oqo na veika sara ga ena vukei keda kina na Kalou na Yalo Tabu. Da kila ni tekivu ena loloma na vua ni Yalo Tabu. Loloma, na reki, na vakacegu, sota vakadede, na yalomalua, me vaka au sa kaya tiko, loloma, vakabauta, yalomalumalumu, na ivalavala malua. Love, joy, peace, patience, gentleness, ena so na kena vakavakadewa vakaperitania. Kindness, faith, or being faithful, faithfulness, meekness and self-control. Da raica na gauna oqo sa vakaibatabata mai na loloma. Ena Maciu na kena wase 5 na tikina e 7, macawa oqo, ena Siga Tabu nikua eda na raica na vakasama titobu. E tukuna vaqo o Jisu ni sa kalougata ko ira era dau loloma ni ra na lomani. Kalougata ko ira era dau loloma ni ra na lomani. Dua na gauna oqo sa vakaibatabata mai na loloma. Sa vaka e yali mai na veilomani dina vakaveitacini. Sa vaka e dua na ka e vakatara tu na commotion ni bula e yaco tu ena gauna oqo, ena iotioti ni gauna oqo. Sa guileca kina na veilomani dina ka sa dua na ilati sa vaka o raica na kemu meca, o iko na tamata lotu, sa sini o lomana na kemu meca, sini o lomana na tamata kece ga. Tukuna tiko vei keda na vosa ni Kalou, sa kalougata ko ira e dau loloma ni ra na lomani. Kua ni leqataka na yasana ni Kalou ni ko na lomani. Leqataka mada ga na nodaru kerea me daru vakayaloqaqataki ena ivunau na siga levu oqo, ni da toso tiko me da bulataka na bula ni dau loloma. Sega wale ga ni tukuna o Jisu, da kila ni vua ni Yalo Tabu tale ga. Na yalo loloma. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Vakayagataka tiko na ivakavakadewa vakaviti na dau loloma. Na kena ivakavakadewa na New King James Version, na vosa oqo na merciful. The merciful. Need to extend mercy to others. Ena vakasama bibi me da vakaraitaki kina ni nona merciful na Kalou, ni nona dau loloma titobu na Kalou. To extend mercy to others, thus demonstrating God's mercy which has been extended to you and I. O kedaru oqo daru bula mai ena loloma, by grace. Ni veitalanoataki na mercy, au dau raica na kena vakanananu me vaqo, sa tu na tamata ivalavala ca, taura mada o yau ena dua na gauna, dua na gauna au a vesuki tu ena ivalavala ca. Qai dodo yani na liga titobu ni loloma ni Kalou, vakalou, God's mercy, ko tukuna vaqo, o yau meu taura na ka kece o cola, o vesuki tu kina ena ivalavala ca me noqu. Mo sa galala o iko. Ya na ivakamacala au dau, levu na gauna au vakamacalataka na nona loloma levu na Kalou, God being merciful. Koya e dua na gauna au vakila na grace e qai, na favor ni Kalou, na gauna e sa tomiki au mai kina, cola na noqu itotogi ni valavala ca, the wages of sin, sa nona o Jisu ena kauveilatai. Qai drodrovi au mai na nona vinaka. Na grace, the favor of God that I don't deserve. That's the grace of God. I don't deserve that at all. But it's through God's merciful. Me taura na ka e baleta na noqu, qai release taka mai o koya na loloma ena kena ivakavakadewa vakaperitania na grace. Koya ko mai vatonaka tiko kina vei keda. Da yalovinaka kei na loloma e titobu me tiki ni noda bula. Me tiki tu, baleta ni dua na gauna o keda na tamata vakabulai da raica na liga loloma ni Kalou ni vueti keda mai. Qai vakasavasavataki keda na nona dra o Jisu, me rawa ni da vakadonui, me da tu donu ena mata ni Kalou. Savasava oqo cecere lagilagi. O Jisu e vu ni bula vei keda edaidai. Koya eda na, ni da veitalanoataka na loloma, eda na veitalanoataki Jisu ga. Eda na veitalanoataka na Kalou, because God is love. Ko na manifestation ni nona loloma ya, ko e vakaraitaki ya, ko e dabe kece vei Jisu ena nona lako mai. Lia tamata mai na Kalou vakataki koya. E lia tamata mai na loloma through the Son. Me mai cabeta na kauveilatai, eda qarava tiko qo e dua na Kalou. E sega wale ga ni vosa tiko mai na itikotiko vakaturaga me tukuna vaqo, o yau na loloma. Sega. Na loloma e vakaraitaki. Loloma e dodo yani. Na loloma e tara na veivanua eso. Ko e kakavorovoro. Ko e vesuki ena ivalavala ca. Na loloma ya a qai dodo mai na ligana na Kalou me tukuna vaqo ena Luvena mai lia tamata. Sega ni kauta laivi na nona Kalou vakataki koya. O Jisu, the deity. Nona deity sega ni kau laivi. Tu vinaka sara tu ga. Mai lia tamata ga. Baleta me mai kila o koya na veika o lako curuma kei na veika o lako curuma. Na veika eda lako curuma tiko na gauna qo. Ni gauna eda sa taura rawa kina na loloma levu qo ka da rawa ni bulataka, e qai rawa vei keda me da idewadewa ni nona loloma na Kalou. Being compassionate and have a merciful spirit. Me vaka e tukuna tiko vei keda na Maciu na kena wase 5 na tikina e 7. Vica na tiki ni Vola Tabu eda na tomitomi mai kina. Eda raica na loloma vakalou ka dodonu me vakasavui vei ira na tamata ko era se sega tu, se ra yawa mai vua na Kalou. Sega tu beka ni dua na isema vinaka ra semati kina me ra kila na loloma. Kila ni o Jisu sa mai gole, sa mai cakava na nona cakacaka. Sa tiko qo na Kalou na Yalo Tabu vei keda. Roma 5:5 tukuna vaqo ni sova vei keda o koya na loloma qo, grace. Me rawa ni da kila tiko o keda, o keda na tamata ni loloma, ka da rawa ni dewadewa ni loloma vei ira kece ga na tamata era sega tu ni se bau kila ka ra raica na cava na loloma dina vakalou. Kalou na Tamada e dabe ena itikotiko vakaturaga. O sa tiko ga o iko vata kei au ena nodaru bula tiko qo, nodaru rawa tiko ni dewadewa ni loloma vei ira na tamata kece ga. Dua na ka ya e tavarekireki kina na yaloda. Dua na ka ya e kauta mai vei keda na vakacegu ni rawa tiko ni vakayagataki iko vata kei au na Kalou me daru idewadewa ni loloma vei ira na tamata era vakasaqara tu na loloma dina vakalou ena gauna oqo. Loloma vakalou kei na loloma vakatama dina. Da rawa ni raica oqo ena Luke na kena wase 15. Talanoa dau talanoataki vakalevu vei keda, tikina e 20. Talanoa me baleta na gone cidroi. Tukuna o koya vei tamana, meu vakananumi keda tale mada ni talanoa rogo levu oqo. Bera ni da lai dabe na tikina e 20 ena Luke na kena wase 15. Nona tukuna vaqo, a sa ia ka lako vei tamana, ia ni sa yawa sara, tukuna vaqo sa raici koya ko tamana, a sa lomana, ka cici, ka mokota, ka reguca. Au via kaila sara ga. Na italanoa ni gone cidroi. Ka kece tu e vale vua, o koya na gone ni loma ni vale. Qai sa mani nanuma ga o koya. Na nona kerekere, tukuna vaqo, i Ta, yalovinaka sara, solia mada mai vei au na ivotavota ni ka e dodonu me noqu, meu sa qai mada. Eda raica na vakasama levu oqo, nona tukuna, oi, sa vinaka. Na ka sa lomamu, na nomu digidigi, ia na sega ni via tarovi iko, dina ni mosi. Eda rawa ni kila ni mosi tu na yalo i tamana ni sa biuta na loma ni vale na gone me sa digitaka me lako. Kena italanoa matata vakavinaka vei keda. Na ka au via tukuna tiko ena siga levu edaidai meu vakayaloqaqataki keda na bula ni loloma vakalou kei na loloma vakatama dina e dodonu me tiko vei keda. Na mataqali rai qo e dodonu me da rai tiko kina edaidai. Da rawa ni dewadewa ni loloma vei ira na tamata kece ga era sa yali mai vale, era sa tu vakaveitalia tu, era sisi ka vesuki tu ena ivalavala ca. Tukuni vaqo na gone qo, lai yacova sara na ba ni vuaka. Kania na kena kakana, boica na kena iboi, na kena vakasabibi, butuka na kena soso, rogoca tu na domo ni nona kudru na vuaka. Cava tale me qai ka, me da qai ka, ka kece qo e vakila. Ka e vakila na vuaka, e vakila na gone qo. Da vakavinavinakataka ni ka ni Vola Tabu, ena nona, au vakabauta ena nona dau veivakananumi na Kalou na Yalo Tabu. Ni veivakananumi a sa kilai yalona tale o koya. Mai na loma ga ni vanua ya, na nona kilai yalona. E veivutuni, tukuna, au na ia ka lako vei tamaqu. Au na qai tukuna vua, au sa ivalavala ca e lomalagi vei kemuni tale ga. Ko eda raica kina na ivalavala, au dau through imagination ena ka eda raica ni da, when we look at the Father. Kevaka me da dara mada na ivava ni e dara toka o tamana ena gauna ya. Kila ni veigauna taucoko ena dau vakararai toka mai o koya me raica. Isa, dua na siga vaqo ena lesu mai na gone qo se sega. Na lesu tale mai vale se sega. Vanua ga e dodonu me tiko kina, where he belongs. And he, ena kena vakadewa vakaperitania na New King James Version, and he arose and came to his father. But when he was still a great way off. E yawa tu mai. Baleta ni ena vakasabibi na loloma dina vakatama e dau wawa, oti ya qai rai toka. Wawa qai vakararai toka. E sega wale ga ni raica toka ga ena dua na vosa eda dau tukuna vaqo. Sega wale ga ni raica toka na doka ni ucuna. Sega ni tao na matana. Kevaka o biuta na matamu i ke na loloma dina, o na sega ni, baleta ni na tao tu ga ena ligamu. Ke sega ena toka ga ena doka ni ucuna. O na nona vakarai, e yawa na nona rai. E salavata na mataqali loloma vakalou vaqo, compassionate and being in a merciful spirit. Oya ni dau sereka na matada me da rai. Rai wavoki, na sega ni o raici iko toka ga. Ra dau kaya vaqo na qase, sega ni o na kana cuvacuva ena dua na gauna. Sega ni noda ivalavala na itaukei ya. Dua na ka era kilai tani kina na noda qase ka au sa bau donuya mai o yau. Au kila ni sega ni macala na gauna qo. Dua ga e takoso e matanivale, dau nona cakacaka o tinaqu, mai. Mai gunuti, mai vakasigalevu, mai, mai, mai. E sega tiko mada ga ni veirauti na ka e biu tiko mai na ibe ni kana. Tau vua tu ya na noda qase. Mai, mai vale. Mai. Dua na ivalavala ni bula vakaitaukei o kila ni vakalou. Sa vaka me yali yani ena gauna qo. Da noda masu vata tiko. Da kila me tiko dina vei keda na loloma vakatama vakalou. Kevaka e dua na ka me vakatucaketaki na gauna qo me da tovolea, da kerea vua na Kalou na Yalo Tabu, da masu me solia vei keda na ivalavala ni yalo. Ko e rai. E sega ni dua na ka e vakataotaka. Na ivalavala ni bula ko eda tukuna vua ni sa batabata mai na loloma ni otioti ni gauna qo. Oya na self loving, sa lomani iko ga, o yau ga, o yau ga, na ka kece ga sa o yau. Sa noqu masu na gauna eda lakova tiko qo, me da rawa ni masima tuituina ka da cina rarama. Ko e rawa ni dabe na ivakarau ni tutu ni sila se ni biu e rukuna. O keda me da bulataka na bula ni loloma vakalou, na loloma vakatama dina. Tukuni vaqo ni sa raici koya ko tamana, a sa lomana, e cici yani o tamana. A qai mokoti koya, qai reguci koya. Sega mada ni kila na kena iboi na gauna ya. De dua e se boi tu ga mai na iboiboi ni ba ni vuaka. Se kauta vata mai, e sega ni via kauaitaka o tamana na iboi, na kena iboi. Qai tukuna vaqo a sa reguca. Had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. Na cava e dau tukuna tiko ya, da veitalanoataka tiko qo, na compassionate vata kei na merciful spirit. Ko e tukuna tiko ni sa kalougata o koya sa dau loloma, ni ra na lomani. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Sega wale ga ni Luke 15:20. Vakasama ni noda raica tiko na loloma vakalou kei na loloma vakatama. Dua na ka tale ga au via vakananumi keda kina, ni votavota ni nomu lomani e koto i cake ya. Loloma vakatama dina e koto tale ga ena loloma vakaveiwekani, loloma vakaveitacini, ena yalo e vakarokoroko. Eda marautaka ni loloma e sega ni dau vakasausa. Na loloma ena dau salavata ga na vakarokoroko. Dua na ka eda marautaka kina na imatai ni Pita 3:8. Tukuna vaqo o Pita na nona vola, na tiki ni Vola Tabu qo: Ia, meu tinia, dou lomavata kece ga, dou ia na loloma vakaikemudou, dou veilomani me vaka na veitacini, dou yalololoma, dou lokomi. Na vosa qo, au vakayagataka na lokomi me yalo e vakarokoroko. Raica kina na kena ivakavakadewa vakaperitania e tukuna vaqo: Finally, all of you be of one mind, having compassion for one another, love as brothers, be tender hearted, be courteous. Cava eda tukuna tiko? Ia na loloma dina, ko e dodonu meda bula kina. Se mani veilomani ena isoqosoqo lotu, dua na ka e bibi meda kila tiko ni loloma vakaveiwekani, loloma vakaveitacini, ena vukea e dua ko e lako curuma tu na dredre. Sega wale ga ni dua na ka eda dau cavuta me tiki ga ni tebe ni gusuda. E tukuna vei keda, dou ia na loloma vakaikemudou. Ena vinaka vei keda me tiko ya ena noda itikotiko ni matavuvale levu vakalou, se mai vale. Na veilomani vakaveiwatini, vaka families. Ko qo e sa dodonu tu me tiki ni noda bula ena veigauna kece sara ga. Sa wale ga ni loloma dina vakatama ena vakasama bibi ya mai na Luke 15, na loloma vakaveiwekani kei na loloma vakaveitacini ena yalo e veivakarokorokotaki. Ena imatai ni Pita 3:8. Na loloma titobu e dodo yani me veivuke tale ga. Loloma titobu, na loloma e compassion e vakaraitaki koya. Sega ni dua na ka e cavuti ga. Compassion in a way extends the hand of love. Jisu mada ni sa raici ira na lewe vuqa, sa tukuna vaqo ni sa lomani ira. Tukuna o koya, o ira qo era na sega ni lako ga me dua na ka me caka me ra sotavi kina ni ra sa mai rogo ivunau na nodra muri tu qo, me ra kana tale ga. Kana vakayalo, kana tale ga vakayago. E tukuni vaqo na vosa vakaperitania, he is compassionate about the crowd. O ira qo me ra sa lako ga, ratou tukuna na tisaipeli, sega. O ira qo me ra na, ni sa vunautaki na loloma me vakaraitaki mada vei ira qo. Raica na vakasama bibi e koto ena noda raica na Luke na kena wase 10, 25 kei na 37. Na qo na talanoa me baleti koya na kai Samaria dau loloma, the Good Samaritan. Niu laveta tiko mai na vakasama qo, meda veitalanoataka tiko na loloma titobu e dodo yani me veivuke. E sega ni kauaitaka na duidui e tiko, vakakawa tamata. O yau e duatani, o koya qo e duatani. Vinakata meu kaya vei keda ni o Jisu e sa mai semata vakadua na barrier qo, na noda veiwasei, veitawasei tu na Jiu kei na kai matanitu tani. O yau qo au kai Viti, o koya qo e kai ka qo, au sega ni kilai koya. Wawa, wawa meu tukuna mada vei iko. Ke o qaravi Kalou tiko ena nomu sa mai veikilai kei Jisu, ena duatani tiko na nomu ivalavala, na nomu vakatutusa. Dau basika mai vei keda na mataqali yalo vaqo me da tawasea. Keitou qo tou veilomani tiko ga qo, vakaveitacini, da sa raica mai na veilomani. Ia qo,